Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ƀing ta mŭt hrŏm pơđŏk hăng hrăm hiăp Khua Yang Adai amăng hrơi Khua 16 B. Hiăp Khua Yang Adai laĭ hăng ƀing ta amăng hrơi Khua anai, kar hăng ñu laĭ hăng ƀing ta pô tơnăn kơ bruă ƀing pô kĕ triu, ƀing pô akŏ, ƀing pô git ba jơlan ană khul amăng tơlơi đaŏ. Biă mă amăng tơlơi pơđŏk tal sa hăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Amăng tơlơi pơđŏk tal sa, hiăp Khua Yang Adai mă mơ̆ng hră ơi Yêrêmia pô ba hiăp Adai. Khua Yang Adai pơhiăp kơtang kơ ƀing pô kĕ krai ană khul. Yua kơ ƀing pô anai ƀu ngă tui čua Khua Yang Adai kiăng amăng git ba jơlan ană khul hơdip đaŏ. Yua anŭn, kar hăng Khua Yang Adai pơhiăp kơtang tui anai: Abai kơ ƀing pô kĕ krai, pơhrĕt hăng pơjơlah khul triu tơdrong rơkâo. Khua Yang Adai laĭ tui anŭn. Gơñu ngă brơi kơ ană khul hrĕt, hrĕt tui. Ƀu ngă brơi kơ ană khul prŏng tui, lu tui, samơ̆ hrĕt tui hăng pơjơlah. Pơjơlah ană khul. Yua anŭn, mơ̆ng bruă anai, Khua Yang Adai ñu kiăng ñu ƀuăn brơi tŏng krah ană khul nŭng djuai Dawid hmâo sa čô tơpă sĭt amra tơgŭ. Laih anŭn gơñu amra jing pô pơtlaih, ƀing pô kĕ triu sĭt biă, kiăng kơ pơjơnum, kiăng kơ pơƀut, kiăng kơ pơlu tơng, ngă brơi ană khul pơlu tơng. Yua anŭn, ƀing ta thâo krăn bruă ƀing pô kĕ krai, ƀing pô kĕ triu. Ƀing pô anai hmâo dua bruă yôm amăng git ba jơlan ană khul tui đaŏ. Tal sa, gum djru hăng čuh alum ană khul tui đaŏ laih, hmâo đaŏ laih. Bruă anai ngă mơ̆ng bruă ñu thâo pap kơ ƀing pô tơnap, čuh alum kơ ƀing pô soh sat. Samơ̆ amăng kŏn ka đưm ƀing pô kĕ krai, ƀing pô git ba jơlan ană khul hơdip đaŏ, ñu ƀu ngă bruă anai ôh. Ƀing pô soh sat ñu hơngah lui, djik djak. Hơngah lui, lui mă ñu, ƀu brơi mŭt amăng khul. Hăng ƀing pô tơnap, rơwen rơwo, ƀing pô rin, ƀing duăm ruă, sĭt biă gơñu ƀu lăng ôh. Mơ̆ng bruă Yêsu Khua ñu pơsuaih ƀing duăm ruă hăng tui čĕ gum djru ƀing tơnap, ƀing soh sat, ƀing pô hơtua, ƀing pô pơjơlah, gơñu pơhiăp brŭk Yêsu Khua tal mơtam. Mơ̆ng bruă anŭn gơñu ƀu thâo mă bruă ba jơlan hăng čem rông ană khul hmâo đaŏ laih. Anŭn jing bruă tal sa. Bruă tal dua, gơñu brơi ngă sĭt biă, pơhmư̆ brơi tơlơi đaŏ Khua Yang Adai, ča brơi kơ ƀing pô ană djŏp čar rơkâo war. Gơñu djă đaŏ amăng khul ñu đôč. Anŭn đaŏ ƀing čŭp, đaŏ ƀing čŭp. Gơñu ƀu thâo pơhmư̆ hĭn tơlơi đaŏ Khua Yang Adai, Khua hrih pơjing rơngit lŏn kơ ană khul. Tơ ƀing pô ană djŏp čar rơkâo war. Samơ̆ gơñu djă đaŏ amăng khul đaŏ ñu đôč. Kơnung djuai ƀing čŭp đôč. Samơ̆ ƀing ta thâo krăn Khua Yang Adai jing Khua Yang pơjing djŏp ană čar rơkâo war. Ană djŏp čar rơkâo war jing khul triu ñu mơ̆n. Ngă brơi kơ abih bang thâo anăn Khua Yang Adai. Ƀing pô anai ñu ƀu ngă bruă anŭn ôh. Đaŏ amăng khul đaŏ ñu đôč, ƀu kiăng pơhmư̆. Yua anŭn ñu pơhrĕt, ngă brơi kơ ană khul pơbiă tơng hăng pơjơlah, ƀu thâo pơƀut. Yua anŭn, tŭ ta anai, ƀing ta thâo krăn hmâo Yêsu Khua jing pô kĕ triu Khua Yang Adai brơi laih ană khul. Kar hăng ñu ƀuăn, ñu pơgong bruă ñu ƀuăn laih amăng ƀing pô pơhiăp Adai. Kar Khua Yang Adai ƀuăn amăng hră ơi Yêrêmia. Anai truh hrơi Khua Yang Adai laĭ: Kâo amra pơtơgŭ brơi kơ Dawid sa tơtŭ tơpă, sa čô pơtao, thâo git gai hăng mă bruă kơhnâo, pơjing tơlơi găn djơ̆ hăng tơpă ƀơi lŏn čar. Amăng tŭm hrơi ñu, čar Yuđa tlaih, Israel amra tŏ rơnŭk rơnang. Hăng anai anăn arăng iâu ñu Khua Adai tơlơi tơpă ƀing ta. Pô anai či laĭ Yêsu Kristô Khua. Ƀing ta thâo krăn amăng Tơlơi Mơak Klă laĭ hăng ƀing ta bruă Yêsu Khua ñu wor ƀơ̆ng huă hlâo. Ñu wor pơdơi pơtă amăng anih hông kơdông. Ñu ƀuh ƀing ană khul tui ñu lêh mơ̆n, samơ̆ mơ̆ng bruă ƀuh ană khul kiăng hiu ĕp Yêsu Khua, kiăng kơ hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng Tơlơi Mơak Klă. Tui Yêsu Khua ñu wor lêh, wor rơmon. Lơm ñu iâu ƀing pô mơit tui nao amăng anih hông kơdông ha čô čan kơ ñu, kiăng kơ pơdơi pơtă pơbiă. Yua kơ ƀing pô anai hmư̆ Yêsu Khua pơđar nao pơhmư̆ hing Tơlơi Mơak Klă. Tŭ ta anai ñu rai pơ Yêsu Khua, ñu ruai hăng Yêsu Khua djŏp bruă ñu ngă hăng tơlơi ñu pơtô. Yêsu Khua ñu kiăng khăp kơ ƀing pô čuăt tui ñu. Laih anŭn ñu ču alum mŭt amăng anih hông kơdông, đa mơ̆ pơdơi pơbiă. Hăng ñu kar hăng ñu či nao. Mŭt amăng anih hông kơdông anŭn, ƀuh ană khul tui, Yêsu Khua lư hơtai pô. Laih anŭn ñu wor pơdơi pơtă. Laih anŭn ñu ƀuh sa khul mơnuih lu lin, hăng ñu pap kơ gơñu, yua kơ gơñu kar hăng ƀing triu, ƀu hmâo pô kiaŏ. Anŭn ñu pơphun pơtô gơñu lu tơlơi. Ñu wor lêh, wor rơmon, wor bruă ñu pơdơi. Yêsu Khua jing tui anŭn, Yêsu Khua jing pô pơgong djŏp tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Pơgong dua bruă wai lăng pơgang, čem rông ƀing pô hmâo đaŏ laih, tui đaŏ laih, či laĭ ñu kiăng khăp kơ ƀing tơnap. Mŭt hrŏm hăng ƀing tơnap, nao rai hăng ƀing pô soh sat, kiăng kơ pơplih pran jua gơñu. Hăng ƀuh ƀing tuam ruă ñu pơsuaih, ƀing pô rơwơ rơwen ñu pơsuaih mơ̆n. Lu lu tơlơi tơnap, tuam ruă, ană khul ñu rai, ñu čem, ñu gum djru. Yua jing pô kĕ triu Khua Yang Adai kiăng. Hăng laih anŭn ñu iâu ƀing pô mơit tui nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Pơdŭng pơƀut abih bang ƀing pô aka thâo anăn Khua Yang Adai, či laĭ ƀing pô ană djŏp čar rơkâo wa. Yua anŭn đaŏ ta pô, đaŏ Yêsu Khua pơjing, jing đaŏ hrŏm. Ƀu djơ̆ ôh đaŏ kơ sa čô čan khul pô pơkŏn, pô hlơi, hlơi dơ̆ng tah. Samơ̆ jing đaŏ hrŏm, đaŏ ană djŏp čar rơkâo wa, yua kơ ană mơnuih jing mơ̆n Khua Yang Adai pơjing. Yua anŭn, lơ̆m Yêsu Khua ñu jing pô kĕ triu, ñu ček iâu abih bang ƀing pô tui ñu, ƀing pô mơit tui, hăng tŭ ta anai ƀing pô čơkă tŭ bruă ƀơi ñu, pơsit pơkơčăp. Mă bruă anŭn, mă bruă wai lăng pơgang ƀing pô tui đaŏ laih, hăng laih anŭn nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, pơjơnum ƀing pô pơkŏn, pơƀut, kiăng kơ hmâo sa čô pô kĕ triu pơgăt kơ tlông Yêsu Kristô Khua, hăng hmâo sa khul triu kơkuh đaŏ Khua Yang Adai, kơkuh Khua Yang Adai, hăng hơdip đaŏ Khua Yang Adai amăng Yêsu Kristô Khua. Yua anŭn, ƀing pô tui Yêsu Khua hmâo čua kar hăng Yêsu Khua. Ƀing pô mơit tui nao Yêsu Khua, ƀing pô anai ñu djai ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, yua mơ̆ng nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Hăng wai lăng pơgang, čuh alum ƀing pô tui đaŏ, lơ̆m hmâo tơlơi tơnap, hmâo tơlơi kơtư̆ čua, hmâo tơlơi mă pơdjai mơ̆ng ƀing kơnuk kơna. Hăng tơlĕp tui hăng ƀing pô mơit tui, hmâo mơ̆n lu tơkĕk tơkeng ƀing pô mơyang, ƀing pô kĕ krai, ƀing pô kĕ triu, ƀing ding kơna, ƀing pô hơtua. Čơkă tŭ tơlơi djai mơ̆n, hăng čơkă tŭ djŏp tơlơi Khua Yang Adai jao kiăng kơ wai ană khul triu Khua Yang Adai jao amăng khul jơnum mơyang. Amăng sa khul kơkuh đaŏ, rĭm hrơi ƀing ta hmâo mơ̆n pơpŭ kơ ơi mơyang anai, ơi mơyang Francisco Xavier, ơi mơyang Alfonso, hrơi pơpŭ kơ ơi mơyang Augustino, pơpŭ kơ ơi mơyang Paulo, Petro. Ƀing pô anai lu tơkĕk tơkeng ƀing ta kơ pơpŭ ñu rĭm hrơi amăng hơtua sa thun kơkuh Khua Yang Adai. Yua anŭn, amăng anih anai na, gah rong kâo la hmâo ƀing pô mơyang. Ai ƀing pô mơyang, ƀing pô anai jing pô kĕ triu, rơngiă hĭ tơlơi hơdip ñu pô. Kar hăng Yêsu Khua ñu tui, kiăng kơ ngă brơi kơ ană khul pơtum pơƀut, hăng nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Tŭ ta anai, gơñu jing ƀing pô mơyang khul jơnum mơyang pơpŭ. Ƀing pô anŭn jing wơr rai tơlơi hơdip ñu pô kar hăng Nai ñu, Khua ñu, Yêsu Khua, Pô kĕ triu hiam klă wơr rai tơlơi hơdip ñu pô, čơkă tŭ tơlơi djai yua mơ̆ng ană khul triu. Ñu pô hăng ƀing pô tui ñu mă bruă mơ̆n, pơtum pơƀut ƀing pô tui đaŏ hăng ƀing pô aka hmâo đaŏ jing sa bơnah. Kơyua dah ñu pô jing tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ta. Pô brơi kơ dua bơnah jing ha sa. Ñu pơrăm hĭ čơgăng pơpơklah tơlơi pơpơhil amăng čơdeh asar ñu pô. Ñu pơđŭt tơlơi phiăn tŏm tum mơta tơlơi gơ̆ pơkă, bruă gơ̆ đaŏ gô, kiăng kơ amăng ñu, ñu brơi dua bơnah jing ha sa mơnuih phrâo, pơjing tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn mă bruă tui anŭn, Yêsu Khua ñu kiăng pơtum pơƀut ană khul, ană djŏp čar kơwar mŭt đaŏ hăng thâo anăn Khua Yang Adai. Yua anŭn, tŭ ta anai, ƀing pô mơyang ñu jing gru hiam, ñu tui Yêsu Khua jing gru hiam kơ gơñu. Abih bang ƀing ta jing ƀing pô mơ̆n tui ƀing pô mơyang anai, gru hiam kiăng kơ ƀing ta mă bruă Khua Yang Adai kiăng. Yua kơ rĭm čô ƀing ta lơ̆m čơkă tŭ bruă ƀơi ñu, hăng čơkă tŭ bruă pơsit pơkơčăp tŭ čua Adai, rĭm čô ƀing ta hmâo bruă jing pô kĕ triu. Ama prong jing pô kĕ triu ƀing pô hơtua. Ƀing pô hơtua jing ƀing pô kĕ triu kơ ƀing pô amĭ ama amăng sang trin ñu, khul đaŏ ñu. Hăng amĭ ama jing pô kĕ triu kơ ană bă ñu. Ƀing nai pơtô jing pô kĕ triu kơ ƀing pô hrăm hră. Yua anŭn rĭm čô ta pô jing pô ană khul Khua Yang Adai, jing triu, hăng samơ̆ ta hmâo mơ̆n, hmâo bruă kĕ triu ƀing pô Khua Yang Adai jao brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn, tơdah ƀing ta ƀu ngă tŭm bruă anŭn, wai lăng pơgang ƀing pô hmâo đaŏ laih, hăng laih anŭn ta ñu tua, hăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak kơ ƀing pô ană djŏp čar kơwar. Ƀing ta ƀu tui ngă tŭm bruă anŭn, sĭt biă Khua Yang Adai amra ƀuai kơtang kơ ta pô, kar hăng mơ̆ng đưm ñu ƀuai kơ ƀing pô kĕ triu amăng kŏn ka đưm, ƀuai kơ ƀing pô kĕ krai, pơhrĕt hăng pơčơlah khul triu tơdrong rŏk kah. Khua Yang Adai laĭ jing tui anŭn. Yua anŭn, tŭ ta anai ƀing ta rơkâo Khua Yang Adai gum ƀing ta, čua lum ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi ngă tŭm bruă Khua Yang Adai jao brơi kơ ƀing ta. Čua lum, wai lăng pơgang ƀing pô đet Khua Yang Adai jao brơi kơ ƀing ta, amăng sang trin, amăng khul đaŏ, amăng sang anŏ ƀing ta, amăng sang hră. Kiăng kơ lơ̆m ƀing ta hơdip hiam klă jing tui anŭn, ƀing ta jing anŏ pơƀuh Khua Yang Adai kiăng khăp amăng tơlơi hơdip ta pô. Amen.